Al è un moment, ta li vacancis di un canai, da che al capìs che a è finida la sunada. D'estât a son i foucs d'artificio par la Madona di Setembre. Par li vacancis di Nadâl, invezit, al è il falò a fâti sintî l'eco da la sveglia. Falò, jo i ai simpri sintût clamâlu Pignarûl. Pignarûl, Pan e Vin, l'unico origjinâl. Cent noms al à, ma parcè cussì tancjus? Alora, a dipent cuâl che al è l'element protagonist par te. Cualchidun a lu cjata intal dì dal rituâl, di conseguence i noms a son Brusâ l'Avent, Fouc da la Befana, Fouc da la Epifania. Cuant che il primât a lu à il fouc, i noms a son roba coma fouc, apont, falò, falop, fofolò, foghera, fogherata, fogarissa, fugaderi. Dopo al è cualchi formula origjinâl, coma pan e vin, capan, capon, cavin, calin, calò, ma sêso sigûrs? E cualchi nom che al varda a la forma da la costruzion. Sì, noms parturîts da ingegnêrs. Baraca, tamosse, cabossa, casara, casera, casote, casuts, staipe. Chei che invezit a metin semplicementri tal mieç la fiesta, a lu clamin viva o vivolada. Eco, ju vin dîts ducj, ma parcè si fasie stu fouc a Zenâr? Ochì a vûl da agancjâsi a la cultura dai contadins. Una volta a era la vita tai cjamps a dâ la scansion al an. A si semenava, a si cjapava sù, a si lavorava al racolto, ma al era simpri un ciclo. E i moments di inizi e di fin di stu ciclo a son simpri stâts plens di ceremoniis e di rituâi. Dopo zonta encje che il fum, cuant che al va sù, al crea un contat tra cîl e tera e tu âs capît dut. Ma sarà mia par chel che una volta par comunicâ cui altissimi a fasevin sacrificis cul fouc? Esat, esat. Una volta tal gno paîs a 'nd era un frac di falò. Ogni via a 'nd veva un, praticamentri. Prin che al murìs gno barba i fasevin simpri il falò da lu la sera da la Epifania. Al preparava una pignatona di mignestra cui fasoi, a ghi butava dentri i tocs di cjar e a la lassava su la stuia dut il dì. Dopo a era la brovada cul muset e a serâ la pinza di Santin, chel che al veva il for al gno paîs, e al era simpri nostro ospite, al vigneva a cena lu e la sô femina, sì, un VIP. Di ducj chescj falò a 'nd è restâts pôcs, un pôc par li normis ambientâi, un pôc pal lavôr che a cjapin. Il falò dal gno paîs, modestamentri, a lu fan cun ducj i crismi, cul metodi tradizionâl, sì, nol è il solit grum di bancâi scundût da cuatri frascjis. A metin un pâl intal mieç e dut intor a incastrin altris pâi. A la fin a ven fûr una strutura che a ven rimpida di fassinis, sorgjâl e vert da recupero. Banda di sants, chei che a lu preparin, no scherzi, a si fan un cûl coma una capana par tignî viva la tradizion. Cuant che si va a un falò, una a è la roba da fâ. Vistîsi pesants, ma pesanton, parcè che a Zenâr il freit al becja, ma mâl, parcè che prova tu a sintî gno pari dopo che tu ghi âs contât di vê 'pena cisât il Woolrich nouf. Legnadis che a rivin ta la cadopa. L'outfit di tendenza, cuindi, al è: canotiera in lana, mania lungja dal nonu che a fa psoriasi doma a vardâla. Braghessi di tuta in acetato, pi infeltridis pussibul. Maions vecjos sbusadis, cisadis dai falò dai agns passâts, e gjacon dal balon in lana di rocia, pussibilmentri stagjonadi dai Saints. Detaglio inmancabil: cuant che tu sôs devôr a jî fûr di cjasa, a riva tô nona e a ti domanda: "Ma no metistu su una siarpa?" Urco, nona, no savarès. E via subit che a ti intorgolea su cun una siarpa vecja di gno nonu, che, vêso presint una strica di 1 metri di cjarta vetrada? Eco, gno pari al mi contava che a si jeva simpri via pai cjamps a cjapâ su sorgjâl e spins par costruî il falò. Ma encje via pal cjasi a domandâ ven pai paris che a erin devôr a costruîlu. Il dì che si impiava, dopo vê finît di costruî il falò, i paris a jevin a cambiâsi. Ma i canais a vevin da restâ a fâ la guardia, parcè che no vignissi un da n'altra via a impiâlu prin da l'ora par dispiet. Chista a è la version politically correct, viududa da la banda da la vitima. Ma no ti conta gno pari che al jeva via cun benzina, fulminants, arco e frecis cu la ponta di stracis a dâighi fouc a chel di chei altris. Bastart. Alora al è bielissim viodi canais ch'a impiin il falò. A partissin ducj in cercli cun un batec in man, a passa un vecju ch'a impia il batec a ducj i canais e al segnal: "Via sot ducj, speta ch'a cjapi e via di corsa!" E dopo l'accension, via cun li dancis. Una fiesta incredibil, cui volontaris a dâ fôr da mangjâ e da bevi. Ogni tant si sint un ton di raudo e ju vecjus a porconâ. I mi pensi, cuant che da canai, no sin stâts abastanza svuelts a scjampâ. E un siôr a bordo di una aveniristica bicicleta eletrica, sì, un pioneir dal 2007, cuant ch'al si à cjapât, al si ne à cantâts tantis, ma tantis! E alora un, sta situazion, cualsiasi ch'a sedi la sô etât, a la speta dut l'an. E cuant ch'i agns a passin, a si la stampa sul cour. Il brût di cjar da la nona: "A ce ora lu fani chist an?" 8 e miegia, a son 60 agns ch'a lu fan a li 8 e miegia. Il rumôr dal carburo, cuviergiti, ninin, ch'al è freit, un mont a sé, distacât tal spazi e tal timp, ch'i speran al duri par simpri. Oh, Panola, dulà scjampitu? Calma, ferma un secont, âtu da zî a timbrâ il cartelin? Intant lassa un'iscrizion, par plasê. E dopo un like, come ch'a disin, no like dai purcei, like cun la K, che mi piace. Va ben? Si udìn la prossima. Ciao, bello. Si udìn.